Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, sinarengan ring kebijakan Gubernur Bali, rauh mangkin RSUD Wangaya Denpasar sampun kajangkepin ayahan poliklinik tradisional integrasi. Ayahan inucap magenah ring Paviliun Praja Amerta, lantai kalih. Poliklinik tradisional puniki kasiagayang anutin Peraturan Gubernur Bali Nomor 55 Tahun 2019 tentang Pelayanan Kesehatan Tradisional Bali. Dirut RSUD Wangaya, Anak Agung Made Widiasa maosang ayahan sane kaicen inggih punika pelayanan kesehatan tradisional, Yankestrad, integrasi, miwah pelayanan wellness utawi kebugaran. Yankestrad integrasi kakepah saking akupuntur medis, akupresur, pijat baduta utawi bawah 2 tahun miwah hipnoterapi. Selanturnyane indik pelayanan wellness rauh saking pelayanan pijat refleksi, pijat relaksasi miwah baby spa. Pelayanan poliklinik tradisional puniki kasiagayang serahina hari kerja. Ring sajeroning ngicen ayahan inucap sampun kasiagayang kalih dokter spesialis antuk tenaga prana miwah akupuntur. Sayaga taler dokter umum akupuntur kalih diri perawat hipnoterapi saha akupuntur, asiki diri bidan antuk ngayahin wellness miwah adiri tenaga administrasi. Ring pamarginnyane pelayanan kesehatan tradisional terintegrasi mapaiketan sareng pelayanan kesehatan konvensional, inggihan ring pelayanan rawat jalan wiadin rawat inap. Ngenenin alur pendaftarannyane pateh sareng pamargi alur pelayanan kesehatan konvensional. Pasien mangda nglaksanayang pendaftaran ring konter pendaftaran pasien, raris nuju poliklinik sane katuju. Selanturnyane pasien pacang katureksain miwah kadiagnosis olih dokter. Antuk selanturnyane, dokter pacang ngicenin pangruhan ayahan majeng pasien. Pet prade cumpu, raris pacang polih ayahan. Yening nenten kayun, raris pasien pacang kalanturang antuk ayahan konvensional. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.